अरे, यो आदमी कौन है यार? कागला ती बात कर रो, कौन है, कौन है यार? यो नयो आदमी है यार, देख्यो। अरे, नयो कई, घणो जाणे यो आदमी, यो जाणकार है कई, मतलब, तांत्रिक है यो। यो सब बताड़ दे, जाने कई कई वे नी, कई पुराना जमाना में कई थो, ने कई वे अड़ी रो सब बताड़ दे वो। हगरो, ओ थारी की तो, देख, देख, हुण देख, कई कई रो। हे मूर्ख कागले, तेरा कुछ नहीं हो सकता। तूने पाप किया है, इसलिए तुझे सजा जरूर मिलेगी। भोग तू, तू इसीलिए कागला बना है। जा, जा, निकल जा यहाँ से मूर्ख कागले, निकल जा यहाँ से। और जा, कीड़े मकोड़े ही खा तू आज के जमाने में। निकल, वरना अगले जन्म में भी तुझे श्राप दे दूंगा, कीड़ा बन के निकलेगा तू। ओ आओ, आओ, दोई आओ। हाँ, अरे, वो कागला रो कई है के वो पूछी रो तो मारती के कई पाप करियो तो मैं, अगले जन्म में कई थो, तो मैं बताड़ियो ने। कागला ती आपणे बात कर लां नी, तो कागला ती बात करा करू करीने उने बताड़ियो के थे पाप करियो तो, अड़ी बात है। तो उने कागला रो जन्म आयो। हाँ, ऐसे बात चाली, आपणे तो आता रे, ये तो मलक आवे असा तो। तू आगे बे नी, थारे पूछनो तो। बाबा जी, अड़ी रे सवाल पूछनो है कई, अतरो भण्यो थको ने नौकरी नी लागी री। तो ने बताड़ो कई वियो अड़ी कई समस्या हुई री। हाँ, हाँ, बताड़ दां नी। थे पाछे जाओ ने अड़ा, अड़ा ना आगे आओ। आगे बैठो ने, फिर देखां। बोल बच्चा, क्या समस्या तेरी? समस्या तो याज है कि अबे भणाई वई गी पूरी, ने अबे कई है कि नौकरी नी लागी री, नौकरी कई है कि फार्म भरां ने फेल हो जावां, फार्म भरां ने फेल हो जावां, तो कई कई आड़ो आई रो असो, के कड़ी कई करी दीदू है, के कई वियो बताड़ो मने। बेटा थारे कई है, माथा पे जो लिखी रा है, वणा ने साबात मने नगे आई रो है, सब नगे आई रो मने, पूरो, पूरो गणित नगे आई गयो मारे। अड़ी वास्ते तो आया आप कने, बताड़ो, निराकरण करो कई कई अड़ी रो। वई जागा, निराकरण भी वई जागा। थोड़ो सो कई है के आड़ियो आई रो है, तो एक पूजा वेगा, एक पूजा वेगा ने हवन वेगा, विधि विधान ती करनो पड़ेगा, तो कर दांगा, तो वई जागा उणी में, बढ़िया लाग जागा। नौकरी बताड़ रो है, नौकरी आई री है, पर थोड़ो कई आड़ आई री, वा कई है के वहां तक पूजन ने पाठ ने करनो पड़ेगा, उणी बाद सही वई जागा। अच्छा, तो यो बताड़ो नी, कसी कई लागेगा मारी, यो तो बताड़ो, फेर मैं पूजन पाठ कराऊं कई कई। मने अबार है नी, तू नगे आई रो है, एरे मेरे रेलांज रेलां नगे आई री, तो थारी वैसे के रेलवे में लागी जा। देख, मैं कीधो तो नी, सही साट बताड़े, थे फार्म भर्यो के नी भर्यो, हैं? बताड़ दीधो के? हाँ यार। बस एक पूजा करई दो, वा दिवाल आड़ी है, वा खतम वई जाएगा, तब काम वई जाएगा, जा। हाँ, तो कदी कई करावां, अबार करई दो लो। पर बच्चा अबार नी वेवा, वा कई है के वा तैयारी करनी पड़े, ने थोड़ो कई खर्चो भी आवे वणी में। असे थोड़ी वई जा के बेठा बेठा कर दां पूजा, वणी में खर्चो आवेगा। बोल, खर्चो करी सकेगा कि नी करी सकेगा? अगर खर्चो करी सकेगा तो थारे नौकरी लागेगा, खर्चो नी करेगा तो नी लागेगा, जा, रोवतो फरेगा। तो कई कई खर्चो कतरोक आवेगा, मने बताड़ दो, वो 200-500 कतरो कई आवेगा, तो फिर मूं वणी हिसाब ती पैसा रो बंदोबस्त करूं। अबार तो कई कोनी मारा कने। 200-500 में कई वेगा, 200-500 में तो कई हार फूलज आवे। खर्चो थोड़ो कई है के काठो, कई है कमर काठी राखनी पड़ेगा, खर्चो तो वेगा, काम न्यू थोड़ी वेगा, विधि विधान ती काम वेगा सबके। हाँ, तो आप बताड़ो नी, फेर मैं करां व्यवस्था कई कई। हाँ भाई, हगरो खर्चो जोड़ी लो है मैं, ने यो थारे पोकेगा 80-90 हजार रुपया हो, कहे तो विधि विधान ती करांगा। ए बग्या, ए बग्या, उठ रे। सही उठ रे। सफा ढोंगी बाबो है, तो दुकान खोल राखी, चाल। ए, ये पूजन पाठ, यो खुद अड़ी जाणे कोनी, बेठो बेठो गप्पा मेली रो है तो चाल चाल कई कोनी, कई नी आवे। ले बच्चा, कब करा रहा पूजा, कब पेमेंट की, कब व्यवस्था कर रहा? अबे ढोंगी बाबा निकरी जा गाम में ती, गाम वाला ने फेरा के ने असो कुटाड़ूंगा नी, सिंतरा नी ला देगा। गप्पा मेलू नी, थार बाप मेली गयो तो मागन, दऊंगा लात रे, अब उंदो लाग दूंगा।